Ngok candidate em ngo bitung, takame jikipai do, jikimana de, barang ngokung development lagom angkumakam. To direct bo ekdom WhatsApp, Facebook takam lubidu. Inma hokom kato ka, ngo nolup igul pem idokom. Nol against lo ikai, ngo nolup igul pem idokom, hi ngolup committee kudai ngome. Direct lutumia ma notu dem ilamang, notu anti party amiem no bilamang. Demoko ngo ala ala ge kom bandiane. Nolum aya dungai, igul rupe me dungai, igal no anti kumilo, ngatu ilang kumai. Ino aya hila, nolu takame kapade party line kadun, party line lo gulangka. दोस्तों, मैं तो घुमा फिरा के बात करना नहीं आता। मैं तो यही सीधा बोलूंगा, जिस पंचायत लेवल में, जिस पंचायत सेगमेंट में हारेगा BJP, उस पंचायत लेवल में, पंचायत सेगमेंट में स्कीम नहीं जाएगा। और ये मिनिस्टर बोल रहा है, पंचायत मिनिस्टर बोल रहा हूँ, याद रखिएगा। और हम जो बोलते करता है, उसको सब जानता है ये। दोस्तों, मैं तो घुमा फिरा के बात करना नहीं आता। मैं तो यही सीधा बोलूंगा, जिस पंचायत लेवल में, जिस पंचायत सेगमेंट में हारेगा BJP, उस पंचायत लेवल में, पंचायत सेगमेंट में स्कीम नहीं जाएगा। और ये मिनिस्टर बोल रहा है, पंचायत मिनिस्टर बोल रहा हूँ, याद रखिएगा। और हम जो बोलते करता है, उसको सब जानता है ये। Bolo di ngolu gram panchayat em kom harian de ngok montri du takam em de iki kom pamai. Aur wo RD PR minister emko. Lugap lugap do Panchayat Raj minister emoko. Iya ngok agom tanlangka. Ina me. Takam em agom pe. Dolung kídíng, nolum kaname ngolu BJP hi Mariyang, South Mariyang, ZPM election e jiki kana kan anidu. Nolum nirnam, nolum purtil aba menam hidak indication emo. Hiloke South Mariyang ZPM block hoga campaign committee lok ngoluk aba menam, ngoluk apa angkila, takame gedung hibom nam, South Mariyang ZPM segment hoge, ZPM candidate, ngok angong Ralki Ratan, Upper Siang lok District President, ngok remeng, Ojing Payang, bí General Secretary, Jijong, State hok Vice President, bí Dungoli Libang, Upper Siang loke, mahila mandal, mahila lok district pres. Kaba him kom luyem kom abude. Agomem lunamem sira lujun namem angu e bonai bomla media la circulate la defame lutem kom idung. Kono kena meka lutenam. Roing malunamem dem media la circulate bomkai. Ngok lula menam de hamitu aiki. Adit kol opposition de yen. Pato kome ruling em milimai emilo. Ruling government em milimai, ruling against itu opposition de. Right em kom wrong, wrong em kom right, wrong em to wrong lu iyem. Government em milimam development ta angko kamang, biko kamang. Dem lunam atiem media la circulate la election code of conduct em ekdom violation itom lulang kom boja ko ludung ito kom. Apue nare dung, apue sapa dung, ngok luan nam ngoken hidung ilang ngodem ati imang dolung kídara, da opposition ka agere, da media ke rong runga. Da healthy democratic laga, da aidung, lumamam kom lumai ka mulun, lutong biname. Iname dolung kídar. First of all, nolum ngok request name, nolu right dem keni langka. Aur nolu kom yamang hilo melop tu butara ya kumang. Dolung lo dudum lumam. Dolung ka amyang ulu politics em kenyang kai. Iname, politics kenyang kum nolum ngo lubidung. Delhi balakom Narendra Modi, BJP sarkare, Arunachal lakom Pema Khandu ko BJP sarkare, sirf unluckily nolu gíkana homoi delo. Anyong ko leadership e kapa kapa di tone ila Mariyang olo hari pongkai. Delok lega anyong ko nolu kolo, mentally anyong ko nolu duknam e kadu. Otherwise, Arunachal holo kom BJP ko ruling e. Government em BJP e bomdung. Iya ma nolu ga, nolum ala ami lurin la, deka iya eka iyem lunam pehoma ekam ngono lunam komoko. Nolu ruling e. Ana de multa luri yanto ka nolu ruling e, ngolu ruling e. Agom dem delu palagi e. Ngolu aso dunga tula. O aiye bí abu yane, migom em lung, dunga tula agom kídí him kom boje aludung. Ina malim kom ngo bote ko complain adung pula ina me. Hura kom holo ex ZPM ko magom hum lubidung. Nolok apa yang kidar em kom ngo kendung. Dolung kidar holo ngo kera e. MLA imadem kom Upper Siang hoge party in-charge ilam kom ngo Mariyang gida hum kom kola kola kolam tulu mena corner corner magola ngo hok lagangem. Airu pe kendu. Ina bandalu mila aru eke, nyamna aru eke, ami lu eke kamaye ngodem kom biswas dung. Ida kom nolum ngo khila kohok lubi ya namme. BJP de Arunachal holo, Geku Mariyang holo opposition du rokom. Belo Arunachal gida holo ruling party sorkarem solai du. Ngolu khuak ke Geku Mariyang hak anyongo ko setback hi. Ngolu penham holo leadership kamatung, depetom. Leader ina anyong ko nyok galang kuli nama dalok lagang anyong ko ngolu kahi coordination kakuma la, combination kakuma la, ngolu anyong ko setback du. Dema milo, ngolu na boss e, hari dong kom sorkare, diki dong kom ngolu sorkare holo. Iya me him ati muha ngolu apna longa holo proof palagi ya. Nolu ga leader ke nolum lurit nam him ulta iwi palagi ya. No de ludu ma aye ngolu BJP pe bidang namo ko ngolu kaya nala. Apa ya dega la palagi du. Nolu kom yai kau kada. Yai kau dami lur ko kapal pesoyen. Ina me politics hibian. Iya ke kong permanent ma kursi mang. Power lo kadung, ludung, ngokom ngomdung, power lo kakumai ngom kumai. Dai na tek ina me him peho kom boje peho palagi mang. Homoi lo kai di idun, state de kai di idun dem ka hilangka. Central be kai di idun dem ka hilangka. Dem kadol buda bilangka. Dolung kidar, nolum hilo ke ngok hok kum ka anam de. Melo president kom hato, president kom doingam lubito, vice president bing dungoli kom melo kom hato, bi kom kabang ngam lubito, aro hilo dudung kuda bi holo. Nolu ga mingmom kangka, nolu me apu ya buta do, mula bi kom hol pudung. Ila me, nolu menggap langka hilo ke ngok agom lunamen. Transfer pasue, ngok abingem transfer ibie, ngok aniem transfer ibie, ngok abing nokriem langkam bie, ekem ie, edem iem. Dem lunam atidem. Bilkul dolung keding, nolum ngokum yandung dem pasoma eka. De agom de, ngoluk luena niom lumula. Sorkare ngolu, ministere ngolu, idol opposition kone luyandung dem agom dem nol pesodung. Ngol bin lupa lagi na huk officer kiding against campaign ina kiding am. Ino event ma ka ngol aitana ora ga lemor abi no event ne muno. Nolu agom dem lupa iya tunggu gari galo edit kone bulu telephone yang pehola mat bulul dudon matu ngam ti moli la pehola tunggu gadul itu lama di bul ayam antula luto luto ludum. Inama dem nolu hiloke loke ngok arong melo bing kaling ato state president de. Be agom em luin bito public arong. Aga adi langka, campaign em open ilangka, party worker kidinga pahoma eka, development de nimi lokom, development ipane de sorkar em nien, opposition de kapal development nien. Dek arelo. Nol menggap anam agome. Government e Arunachal holo Panchayati Raj em 29 powers em delegate ito. Dal ye MLA minister kom scheme anam lukai lamang. Itum lamang, hat dali lamang. Dem hat dali melo, ngolum lubi toka ngol dudung, ngo agi Panchayati Raj Minister do hidung, Rural Development Minister do hidung. Ngolum ko pahokol, BJP em jitai to nalo, thumping majority to jitai to pena. Ami lurit pesama eka. Abi hitu yaika omang kamada. Bu yaika u, mu yaika u. Ina ma dem agom dem nol menggap galangka. Apa dan adi langka, ami lurit tanma eka. Daela dan lalu dan holo sirip ZPM petomang. Basina contest na election, basina GPM election takamem kom BJP em jitaila try langka. Ano pos na kidinga kom yumma roma. Ngo angong rakilatan kalaga campaign em terigam ilangka. Daloka GPM basinem kom nolu cross campaign ila contest na kidingam ibo hilangka party kam. Dayal ngolu dan jikidam kuda. Longa ko holo. Mariyang gida holo pilru holo he ngol dudo kul kebaba bo hila luman lobo hila adin dol ao tila iman dong kuda. Dolung kiding nolu ngok akon lu aname. Nolu hapak mulang kaka minister abing kona ala lutoka. Ba ani kona ala lutoka ki development em panchayat e ihi. Dek rutuma ngok holo MLA interfere la development imo maye, ansalam imo maye, garamem imo maye ba ZPM em development imo maye nunam dem. Kenna ami yang ngirkaye. Dolu lok mitom dune dem buji mala do pahola do idakom kenna ami dem ngirkai namako dolung kidar. Ngo kajo kom lubi dum boluk Z panchayat em 29 power delegation ina molta kam hol aindu. Sirf Arunachal hoga anyong ko technical problem ke kala akon akon delegation holong ilama dung, dapatom otherwise panchayat hi government hoke independent na bul holo are na panchayat level of development em buane kom gram panchayat leader kidinge na jip Gram Sabha du palagie, ZPM kam ZPM ada iba palagie, de yala development am ila, noga lem wam ila, tangwam kapadi ikandun, panchayat kam angu ruye. No doubt development am government am biye, idala, no particular segment dal aekwam, dan MLA hat dalilang kumang. Holo kapani den kenbang, ngolutu kendung, damlo gidang amari ang gidang he kenda gidang ko. Amilan kue, iya menolu kenyadu pamui dung, ida menolu kadi kendung o kenbang idala. Niome idung, ngo MLA ito kom, ngo panchayat minister ito kom, fund em bilang long em. ZPM segment lo, ma gram panchayat segment lo, ngo deme, murko deme, ngom de ito, ngom e ito, ngoli pitum langkuma. Dal di, dal involvement kaya mulo, dem area lo ngolum complain toka, officer concerned em complain toka. Ye officer di, dem MLA lu kolok idun dem kom ngolum complain toka, ngol dem officer dem kom kaya. Ina me panchayat hi bilkul angu dung, dalok laga nolu ingko maka, sirf hi politics lo luye kum panchayat hi party laga important du. Party hol important da kadung, kala idun, hi grassroot politics sa inam holo party e adu ya mulo, a na laga party e adu du. Dam mengga bom langka, dalam laga ma kungol party hi bana. Abu thomoi no sangsa baje pangkumai. Ngoto kara kom nolum liar du. Mago banggo him, riga him. Ye leader kom. Ngolu hume human resource potential area ko kamang. Ye ka wona leader kiding ya. Wamun lumaye, lutar maye. Takam hamesha him area him vote bank ko kato. Election no kani 10,000 ko bial vote em line, 5,000 ko bial line. Ao tibol kani ko me election ulta pulta lumoin. Daka milam ina wa kom ngoluk abu yana kita mentality de gedu. Ina ma youth kidi no mo appeal ko request takam. Youth no changes ko langa langa. Youth no lu a exact idona. Riga heka di pelagi do mago mago ka pelagi do dama ngol anyong ko mengkila juga. Ngo ke to hamesha ngo ready do, ngo open discussion lega ekom. Ngo ayo anyo ko maro gam do ido kom ngo aina session de opposition kem ngo tantu. Ngo tanle. Ina ma delok lega nol takame ngo kum name. Nol dan hingin kaim election ina. Luki hingka me opposition to kairu, ido kom opposition ka lungat kirim tanma e thumping majority lok tamat tatang me jitai langka, ako contest na takam gram kirim kom jitai langka, delongol dudun hudok kudo planning am iye mago banggo hum kaya di lemo kan don leko kuda, or lemo kan don lurong am tu lemo yengo. Ina me delok lega no takam ngo ludung, appeal dung, hilo keba amanem kom ngo ludung, anem kom request dung, keba kam hola eta tala nama eka, nolu gida pulang kom, opposition ina kom gida doi him pola langka. Aga tathi eku no duye eku metu metu, tidum hina dulang ko, nok keba tatnam de benuka kumai do ima eka. Keba message of spread bilangka, aru. Holo ngolu development em stop na leader de mimang. Development against na leader mimang, ngol takam de development ko min mudu na. Ye la ega be ebe ka gali mane. Ye la oma ua mai pori pori ni mane. Kama du langkom. Ami lok dar ara langkom tu. Private school lo malik tu da. Ina me ngolu omo e tek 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 lega mui pelagi e. Ngolu ae dalong alo mui pelagi e. Ngolu gena mem ye into. Ido ko ngoga klane tu kai, ako ngoga successor kai. Ngok ao kai, ngok ao ma kai, dek ao kai, ina me ka kitu hin takam mem yena mem aye kai di beda mane ye mola. Yemo kanton. Dem planning dem dolung ke dem ngol ilaju ka mago banggo delok lega e. BJP sorkar him BJP ke candidate takam tol elect molangka. Him panchayat bima ka. Panchayat himoko main panchayat himoko no clearing em room ke bolan ne. Ke politics lok kam nem ko mui gila gyange. MLA de stage. MP de dem are ngo yanne. Ina me delok lega ngoluk pem gila gila be aduya milo. Hi dungke hi kom aduye. Are te kom aduye, ina me delok lega dolung takame ngo kum name. Ngoluk gila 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 hi miss maju ka, takame kau palik laju ka, patur laju ka. Ai na longa lo iya engko doa. Aru ngo last aduya de lako kolo lalu gunung. Kolo di ngolu gram panchayat em kom harian de ngok montri du takam em de iki kom pamai. Aur wo RD, PR minister em ko. Lugap lugap ko. Panchayat Raj minister em ngomoko. Iya ngok ago tatlangka iname ani biro ayade lembudem. Kaya egi ngoge ani nom komanem ZPM partner luto. Party de family e. Party de poribar e. No party lok aro party discipline ko kapelagi, party unity ko kapelagi. Party loke district in charge Topak Pertin State bage bolo BJP lok vice president, umelo ko bolo ato kahilo leni na adu kuda, Komkar he serious bomla hilo leni na tok kuda, amunga mangan dula, dai na ulo ga, awin gulung dungoli Libang, Upper Siang BJP loke district general secretary, Ago Jijong, Mandal President, Geku hoke, Orik Padun, Upper Siang lok Mahila Morcha lok President, Anjali Libang, Katan ZPM, Gagong Pangkeng, ZPM Komkar Roman Boko, Nyong Pangkeng ZPM Geku, delokke, uluk kali muli nam, amun amun la kia kom nam ko hok duna, leader kídar, delokke, kara hok duna, botte botte na Upper Siang hok leader, Komkar hok, uluk mungkang BJP leader kídar, Ponung party, delokke uluk kali muli nam, Komkar hok mimum yameng, anda bukuda. Dolung kídar, olo ada kaname apa Komkar hi amie haria haria na lokka na cikita kama lokadu. Ami kídí hi banggai lai ngo kajing ka. Sirip hok moga nolu anyong ko iten nam ka kaname. Nolu huak ke basina longa anyo hume. Jure mehnat ipe lagi ya. Hok BLC president kídínge, secretary kídínge, hok panna pramukh kídínge. No voter list em alag lo bomdola happe lagi. Ikolo kolo di puiram dun, kolo kolo di haram dun, hok panna holo tati amin hi. Kolo di yedun, ngoluk kídí yedun, buluk kídí yedun, ma penham yaram lagi kadu di, tim ngolu, iji pelagi. Iji bomdola imelo kanama arte pi 15 tarik elo. Ngolu aduru yebom bola ngolu kaname to ngolu. Wo jikidung mo kadu ka. Si ngolu 20 tarik December hol officially announcement ena matalen mo ka toyadu. Dak kalu lagi dolung kídara. Hi sorkar hi, BJP sorkar hi. Ye mako vacancy mang, ye mako mulki mang, idola. Ye di BJP kila kaluyan, dama BJP sorkar de luyan hi ye iyan. Ngolu ami ye milo maye, haglo maye, ngolu ko ami lo milo haglo ko. Ina me dolung kídar, holo booth pala em, booth liko hima em, keni eda mala yalla bine kom kami lo hitu homo ya daga kari mari ya tika. Dina me, dama dolung kídar nolu sirip, adi adi upalagi. Hilo bola tu politics la ami em somjai kan, kiman ko dolung yao konu luman dolung lo ami em politics em lulong na itu. Ina me dolung lega dolung dama agu em muji langka. Kajo ke tantam la dolung kewalo ko tatu. Gejer lebar kini kan budi mai laba Geku transfer ye. Deka maka dudung ako kapai, outreach program lok CSR fund me misuse tum tatu ina me dolung kídíng delok anyo ko luye. Dolung kídíng dolung mono bidung. Sorkare monu bomdung. PPA ke sorkar mang. BJP mai sorkar. Ayo ko. Geku Mariyang public mulak kolo 5 sal holo. Ayo ko ko hari ko. MLA. Dapat otherwise Delhi bal ko BJP hai, Arunachal hi ko BJP hai. Numino, Upper Siang hi ko BJP hai, PCM bomdu, MLA MDU bomdu, ye mulu, hol kapal opposition. Nolu adi langka, terek langka, nolu kom nolu ruling amo. Tatung, perogao, ona me, ane hirong nam ka ila nolu me, ethuriye de ke kom tatung. Ila me, dem ludo kom nolu kídínga. Dem me nolu ati mima eka. All system luya me. Bima, ye candidate ito ko bima ko mula maya ki kom siki mola mu itu. Ila kom nolu sincerely iye na mati, nolu mínggap ena me dolung kita, bík agom lu ko holo duma. Transfer iye mimi ngol midi iye men, kobe ni ngol midi. Ngolu transfer iye bang ayala metum bulum kom. Iya buluk hok hala heka abang namde, nolu de muidi hila ka frustrate la ludu. Frustrate tu mura metu kira metu la ludu. De muilang. President ba nani ada ka agom luma je. Delok ke CSR fund kídí de work kaludan da arodu milo waktu election code of conduct lamu kai. Lepo mo ha ek election longa me Dada kaya kuma DC me luri kuriye, EAC geku bam luri kuriye, kaya di fanda idu de. Takam ko kol iya na moko dolung kudara. Hím nan nolu mínggam langka. Dolung kondora ako dan election use lega dolung ako nabila mai dolung kudu. Ina bata mínggam langka. Hím ngo agom bang gope lagoma. Aur hím ngotok langkuna. Honourable Chief Minister sir me kom lubiyeku, dada itu dek kumariate, kokar te jang hang ingkolem kom service ina lurit bomdung, booth independent, PPA booth bimai min transfer iye, nokri ya laba ye kudung guna go. CM sir me kom hume kom discuss iye. Ina men kom pahama ka, worker BJP, PPA lo, en la kahona, en me kom. Adi dung ko, ala ko, ati na, opposition da tima. Ye milo ruling ma iye, sorkar ma iye. Transfer posting de, nokri laba nam de, MLA hat lo kama, minister hat lo ika dung de. Ye milo delok lega, amin ko loka, kahola, agola, numa di man maika. Notu kendu, ay na loka lok BJP ruhutu ye. Itanagar belo, BJP em ayat ka go komdol, iya em loyo hol ay kundol ba ki parok loyo dan tu. Itanagar du ne ko kalli maida. Bolok lega é ngolu holo torlang. Kama laringe badiring kalangka, ahi laringe hidiring kalangka. Delo bolok kao bulu ke langkro dok kyam tem de, emo ko bulu langkro ditem de. Nolu holo komjuri kaya milo, ngolu ati lula ma, ngolu ati ila imaye. Nolu holo endi pa lagi ye. Nolu endi ye milo, kalangka. Sirf ngolu anyíng ko holo, ek saal aadha holo. Anyíng ko, telok belok ina, ngolu coordination kakuma ye. Ina mahogan minister e kom angkíma to ida, delok lega é ngolu ko guardian minister e kom endi kato ida. De enma nam lega anyíng ko tolu wa gap ko kane. Wa kelok ke election i ngolu minister in-charge ko holok ke ngolu en moye. Pagla ye milo, ngolu holok pide kom biye, telo dem en na delo langka, dem de en na kalangka, em en na kalangka. Election ngolu in mo laju. Election in ko keme, ngolu iye in lo enam ati heme ngolu kaina ko nama ko dolung kídínge, dolung kok mure hima ka. Ngolu kok mure hima ka. To sirf ek saal aadha hola anyíng ko. Time me minimum ka. Election mela boke kalang. Ngolu party in-charge em kom continue ngolu ka dua ka hi abu kapak party hala ngai dudung. Party lega ngam dati na tukku kila, istana ka malik la, loan iba meli bekam. Hala holo. Lima uwa me du bohi kuma party lega sacrifice la dudung, bumidung. Holo lega takam em collection idung hat bu. Íngko de aidung, íngko de aiman. Kadí la holo ami em discriminate idu na takam em report bí bonaiye. Report bonai doka me ngolu election me la no dudu la kapan state ko utai kandu. Dan ngolu kena kalaju, aru, hem mangka ngolu, ager ko kaya milo, sirf PPA pa ya, de mangka. Ngolu hua ke development model em kama, sirf himpat to mamang, takam jaga kamor bonai do. Dala ngolu development chairman bonai do. Development chairman ka DC bonaiye. DC é híke. Mínggapla DC de opposition kamaye. DC de ko lu muina lu ko kenna ko du. Ye ma delok lega ko lurí kíye. Kahoma ka, agoma ka. Dolu ho ka nam takam kutte ko election campaign lo lurí kíye. Kahoma, homaya adung, aina homaya adung ngolu pekom. Iya me ngolu hima lemo ya kuna moko geku maya hím leko. Ina me hím lelo milo la, hilo kelok ka ako ya jure campaign ilangka. Waka pipe duna kene ngom tomlang kuka. Aling kuna ma amo langkuka. Ya ya bohula ka kao. Ila ngok last é lugap lugap ena me nolu me, ane kídíngém lang yame kídíng, youth kídíng, nolu jurani bilangka, ani kenton boko kalaga é, íko he aina ko, discipline kana ko, kenna ko. Amunin kom katoka, abit ke haman dui dakangan kom, gokki to aya dung, yang kom respect discipline kale, discipline kana ko, ngoluk Adi, abit ko kaimana ko, iname, bengkalangka, Itanagar bakka bun ticket em bitung. That means, Pema Khandu bun kendu. Kaling Moyong kendu. Pema kara hola Kaling Moyong hola abong itu. Iname, bipato kom paman kong. Ngolu bupati kono lam mele adjust ya kuiran papa lagi tu hola ko sacrifice paya dulu. Bolok advantage boje. Iname panam lega try langka. Ngolu grassroots politics em Adi bomnam lega ya. BJP ye ZP ko papa lagi tu. Aur delok saath saath development lokom deru ai. Iname hin mengkap mengkap bela kanolu. Iname ami ye deke ke kondo kom deke mula eke mula sakori biye sakori bimaye. Heka hin kom melangka. Sakori biye na gopele sakori biye biye mula milo. Opposition te sakori bila yang bila mai. Jura lupito. Bila mama nol kata di pasodo. Simple komin. Transfer iye transfer iya nokri laba ya kom ludu. Nokri casual ko iroge. Minister ya kom nokri laba dan kuma casual service. Iya mengko gaya opposition komin. Dajang nokri laba ya kom ludu dulu kala acho duye. Laban kuna mami da korte main. Biye da office lo nokini main. Ai justice lega. Ibilo him agom nam him no lurit ko hima. En kota kamlo de ludung, e ludung, de ludung, e ludung. Kala de ludung, kala e ludung. Nolu luri yam ko hona tunggu ketulangi. Telephone ke lulu ke matu ke kili lepu na sir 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 lami tong ko delu. Dela ko parlo nolu dan strong ya mula bilula. Adeng kai lula mai pahoy meluya. Data ami ka niyam ada. Pahoy menggah ka menggah ka maidung. Ede ya bulu anyong ko ayan ni da maidung. Ina madalok lega nolu agama ka BJP leader da BJP worker da BJP lega torlangka. Ngok nui danu nama party am ko ngok abu hok hadu abu hok hadu muna BJP worker de BJP leader de hok palagyo BJP e du palagyo BJP e bude. Ina ma luin kana na ngo leko pusa nolu takama. Kayu muyu muto aidu mudo. Nolu adi du komkar nolu hi. Ngolu ngota loka tatan nama tu are angu na wana padu ai. Hol halakan kunama tu ngo kaja kalungun daglunam de emel jatke bangken mai kan. Ina hi officially ingun kunam lega ya officially mistri ngolu ena hunam 20 tario tandam lega e, ngolu jur hok kala ko mehnat ilaju ka, umegoro kama e, bilu none kada bukama takam terigam kenton ka party worker kenton ka lega, no yuma ro basi kusi na longa hin, yuma hin, yum di roti kenken pele gibam kelangka ngolu ka du dagla. Jikiro ngantan leko ngolu holo he hera holo leko. Ema luman na. Eho adin luman na. Ya o kiri mata tulang ko jeka lugan holo. Wo agam holo iye. Sagam pe.